Mutentamaña mabwambu ejima ni anvwali munawani mpinji ya kututiyilila mwifuku dinu dalelu. Mwifuku dalelu munatentami nanami ibwambu denu wana Kennedy Kajinga, kuzatila hamu na mama Miriam Nyamwana. Mwifuku dalelu nafwili tushinshikenu hansañu ya mwakutambwila kwanakena kwa nyiloña yetu ya nshidi yejima kudi Nzambi. Nakwila nami enu mabwambu munakuntiya, anyana anyanya ni akwenzi, hadaha mwadiwanika dehi mwilwilu ya nshidi, kwiji kutwamba, kwiji kutukana, kwiji wujila, kwiji kubula kwovwahila anvwali, kwiji kufukamina ankishi na kulembelela antu afwa dehi, ampata munu mwishina, neyi chinakanishi mukanda wa Nzambi. Dichi hadaha mudi nakuyambashana, indi dinu nshidi jami, anatweshi ñahi kujanakena kudi Nzambi? Lelu tukushinshikenu munahoshi mukanda wa Nzambi hansañu ya kutwanakena nshidi jetu. Chakusambila, nafwili kuyishikija ku nloñeshelu yetu mwifuku dinu dalelu. Tentamenu mwani. Eña mwani, neyi chinahosha dehi mwifuku dalelu, tukwatenu ku mukanda wa Nzambi, kulonda tutweshi kwihula mukanda wa Nzambi. Tumwihuli mukanda wa Nzambi netu, eyi mukanda wa Nzambi, indi dinu etu twatela kwila ñahi kulonda atwanakeni nshidi jetu hanu hamaseki? Tubakulenu mazu ku mukanda wa Aroma chapter 3 na vesi ya 23. Anasoneki nawu, muloña antu ejima anavulumuni, anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwa kulema kwa Nzambi. Muloña antu ejima anaputoli, anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwa kulema kwa Nzambi. Aroma chapter 6 verse 23 nawudi, Aroma chapter 6 verse 23 nawudi, muloña wuloku wa nshidi hikufwa. Tukuminenu henohu, muloña wuloku wa nshidi hikufwa. Dichi hanu tunawani dehi kamana antu ejima anayikwati na muloña wa nshidi. Anukenu, mulungu wunamani, twahosheli hansañu yinahoshi antu amavulu nawu, neyi nkemba nafwi nayi mukaluña. Ilaña twawani ni wukwashi kufuma mu mukanda wa Nzambi kamana nkemba neyi nafwi, chakubula kushika chipimu chakwiluka yuma yayiwahi ni yatama, hanatweshi kuya mukaluña. Ku muloña di? Muloña Nzambi wajila, muloña Nzambi washinshika, muloña Nzambi waloña. Hanatweshi kutemesha nkemba mukaluña na kufweta muloña windi wa nshidi yomweni hansañu ya yuma yelili chakubula kwiluka yayiwahi ni yatamaku. Dichi kamana hanu, awa mazu adi nakushimuna mu mukanda wa Aroma, kudi kapostolu Pawulu wudi nakutena anyi anavulumuni. Eña, antu ejima anavwaliki na chisemwa cha nshidi. Ninenu akwetu ejima mudi nakuntiya. Ilaña kudi ana anovwahili dehi chisemwa cha nshidi mudi wena nakutachika kukoña nyidimu yahelayi Nzambi. Nyidimu ya muchidinyi? Nyidimu ya nshidi yidi neyi kutukana, kutwamba. Tutañenu mazu kulonda tutiyi nyidimu yinakoñu antu yakayitwala mwijiya dakesi. Mukanda wa Akorinda wamuchimu chapter 6 na vesi ya 9. Akorinda wamuchimu chapter 6 na vesi ya 9. Anasoneki nawudi, nawu, enu himunelukuku nenu, abula kuloña hiyamba kaswana wanta wa Nzambiku? Bayi ayidimbaku, hela ayivumbi, hela akwakupesha, hela amayala adilisha neyi ambanda, hela aditamishaña na akwawu amayala, hela amakombi, hela akwa lwisu, hela akwakusheta, hela akwakutukana, hela akwanyilami, hiyamba kaswana wanta wa Nzambiku. Munatiyi netu ndi, anachindi antu anadiñiji mwilwilu ya nshidi yahelayi Nzambi. Kudi antu amakwawu anadibalumuni dehi lelu mukayi, yena wavwalikili hiyala, ilaña natondi kwindi kubalumuka, nayi kuchipatela nakumwinka jindoñu kulonda abalumuki ekali neyi mumbanda. Nameni ni mayeli, nizu dindi dinahimpi nakutachika kuhosha neyi antu ambanda. Ilaña yena amuleñeli hiyala. Dichi akakwila yuma oyu nawu hiyamba kaswana wanta wa Nzambiku. Ni wujila, wuvumbi, kutwamba, kupesha antu wenowu anelili mwenomu nakuhela Nzambi, yamba kaswana Wanta waNzambi. Kwiji tudiwulenu, nkemba natweshi kwila yuma yiyi tahindi? Chinjila. Muloña yena haneluki yuma yayiwahi ni yatamaku. Mumukanda waYililu chapter 10 na verse ya 43 nawu, Mwanta Yesu amushimunaña wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu, mwijina dindi antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Munatiyi, kutwanakena nshidi jetu, hela hiwujila, hela hiwuvumbi, hela hikutwamba, hela himatuñu, hela hikwiya manyi mundewu yawanvwali, anatweshi kutwanakenaju hohu hachuma chimu, bayi hayuma yiyeduku, hachuma chimu. Chumanyi? Hakumukuhwelela Mwanta Yesu. Nawu awa akumukuhwelela Mwanta Yesu ejima, mwijina dindi akamona kuyanakena nshidi. Munatiyi enu mabwambu, nshidi jenu jimunakoñi, anatweshi kujanakena lelu hohu, neyi enu mukumukuhwelela Mwana kaNzambi, Mwanta wetu Yesu Kristu. Ilaña antu amavulu anayidimbi kuyipompelu nawu, neyi wukuya nakudanakena muchipompelu neyi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima, eyi akukwanakena. Ilaña hidimuku. Nshidi jetu ajanakenaña hakumukuhwelela Mwanta Yesu. Muloñadi? Muloña diyi nshimbi yinenki Nzambi kudetu. Mumukanda waYohana wamuchimu chapter 3 na verse ya 23, bakulenu mwani mutañi, nawudi, nshimbi yindi nindi, tukuhweleli ijina daMwanindi Yesu Kristu. Hiyanashimuni nawu tudanakeni kudi Nzambi kulonda atwanakeni nshidi jetuku. Mwanta Yesu washimwini mapampa amavulu nindi, kwosi muntu wamwiluka Tata yinduku. Yena diyi wunenzi nakumushimuna chekalayi Tata yindi. Dichi Tata yindi namwekeshi muchima windi mudi Kristu Yesu. Owu kumukuhwelela Mwanta Yesu. Mwijina daMwanta Yesu dimu mudi kutwanakena nshidi jetu. Mwijina daMwanta Yesu dimu mudi kutuyiñisha nakututena aloña kudi Nzambi, muloña wakumukuhwelela yena Mwanta Yesu, bayi hakudanakenaku. Nikuyinka mwevulu wakutalilahu enu antaña jami, enu mabwambu, eni Zambia, kulonda chitweshi kutukwasha. Neyi ami akunkwata najahi ntaña yeyi, anantwali dehi mukaleya. Anantwali dehi kuchota chanyiloña, hiyakunsompesha. Kweseka nanshimbi yetuña daZambia, neyi muntu najahani atela kumwila ñahi? Kumubabesha. Akumubabesha ñahi? Kumukasa yaaka yindi yejima, akafwili mukaleya. Nshimbi yayikulu adiña nakushimuna neyi muntu najahi mukwawu chiña niyena akumujaha. Ilaña hakuswana kajiña mpata Hakainde Hichilema hachitwamu chawukajiña mpata, nshimbi yina yinabalumunewi nakushimunewa nawu, neyi muntu najahi mukwawu bayi kumujahaku chiña kumukasa yaaka yindi yejima mukaleya, muloña wumi wamuntu wasweja kulema. Dichi neyi ami anantwali dehi kuna kuchota chanyiloña, anansompeshi dehi, ananwani dehi namuloña nawu najahana. Niyani nakudanakena kudi nsompeshi, wunazuwi hadamu, weluka nshimbi, sanshimbi. Akunkasununa nawu idika kuyaku tahindi muloña wunadanakeni dehi kudi nsompeshi? Ami natoñojoki nami, chinjila. Hiyakuñanakenaku muloña anakutala hanshimbi ni muloña wunaputoli. Dichi nawa, hakwila ami nifumumu, natela kwila ñahi? Ami hinatela kufuma mwoku, muloña wuna, muloña nshimbi yinashimuni nawu muntu najahani chiña kumukasa. Dichi neyi kwadiña nshimbi cheñi munshimbi yetuña daZambia nawu muntu wukujaha mukwawu chiña afweti 200 million. Ilaña ami kukwata mwitumba dami 200 million mwosi. Kwiji kutalamu mudi hohu 50 kwacha, nifweta nikudi nsompeshi. Akuñumba nawu yaña muloña wunafwetiku 50 kwacha? Inehi mwani. Anakunkasa chochimu. Nachuki chota, nasawuli, nasekeshi muloña wunanyinkuwu, ni chota nawa nachisawuli. Dichi ami akuñila ñahi? Akunkasa. Chikunkasawu nayiñi indi nafunachu, nafunachu. Nenu kwenda kudanakena cheñi kudi nsompeshi kamuchiyedi, añanakeni mwani, yami najahana, akuñumba? Chinjila, hiyakuñumbaku. Muloñadi? Muloña kudi dehi nshimbi. Dichi neyi eyi mukwetu wunakuntilila lelu, eyi bwambu dami, neyi wadiña namaheta amavulu, wudi najindeki ni nyotoka, wunakutamba hamakina akatataka, hanyivwimbimbi, wunakuwana anakumusompesha muchota, nafwi dehi namuloña, anakumukasa. Ilaña anamwinki muloña wakufweta 200 million. Eyi wunona ni ndeki yeyi, wulandisha ni kulandisha ndeki yeyi wakeña chakufuma kululu eyi. Wukandama ni mundeki yeyi kwawu, wukutemukila kuna kunsompesha, wukwija nakunsompeshela kuna ku Solwezi, ku magistrate. Wutemukilaku ni wuwana ni nsompeshi neyi, nenzi nakukwasha iwu ibwambu dami wana. Nadiña nakutala, wudi nakudila, wudi nakudinata kudenu, ilaña muloña windi wunamutoweli hanatweshi kudamwinaku. Eyi winza nakumfwetela 200 million. Nsompeshi kuchinda mali ejima, wunalandishi ndeki yeyi 200 million. Wumfwetela ni ami akuñumba tahindi akunkasa? Ami natoñojoki nami akuñumba. Muloñadi? Muloña neyi ibwambu dami wankeña wunantiyili luwi, wunamfweteli 200 million. Wuseya wampiminawu kudi nsompeshi kuchota. Chiwunamfweteli 200 million, ami nichidi wakasika tahindi nidi wakasunuka? Ami natoñojoki nami nekali dehi wakasunuka. Muloña wunamfweteli wuseya watenawu kudi nshimbi ni kudi nsompeshi. Dichi dinu, ami chineli wunamfweteli dehi, natela kwila ñahi kudi eyi wunamfweteli? Natela kuya cheñi kudi nsompeshi nakudanakena nami ñanakenenu chinaja ya muntu tahindi chikunkwasha chinjila? Natela kwila ñahi mwitoñojoka yeyi? Ami natoñojoki nami, ami natela, chuma chatachi, kukuhwelela mumuchima wami nami, iwu ibwambu dami wankeña namfweteli. Hinatwesha kudamwina kwila yena nañamwini, namfweteli muloña wami wejima. Chamuchiyedi, natela kwila ñahi? Natela kwinza nakusakilila kudi eyi wunamfweteli. Chinu kusakilila kudi eyi, hikumwekesha nawu mudimu wunanzatili ami nawulemeshi. Dichi dinu tiyaku nsañu yidi aha. Neyi ami nikwidika muna muchota, hinikuya kudi antaña jami ni mabwambu jami amakwawu, hiyakuñihula nawu, eyi wunafumi muñahi, chuleji, echu tweluka nechu anakukasa yaaka yeyi yejima. Ami nikwileja nami, he, muhemaña mukwenu, ami chinamona nami muloña wunantoheli. Naya hohu nakudanakena kudi nsompeshi, diyi hafuma kuñanakena, hiyakuñidishamu. Eyi wamfwetela 200 million, wunakutiyaku, wukutiya ñahi mwitoñojoka yeyi? Wukutiya ñahi kumuchima weyi? Ami natoñojoki nami wukutiya kutama. Muloña wukumona neyi mudimu wunanzatili nawusekeshi, nawulemeshi, kuchadi kuwaha chu ami kutokela muna mukaleya. Ami natoñojoki nami dichi chinakutiyayi ni Nzambi ni Mwanta wechu Yesu Kristu hansañu ya yuma yidi nakuhoshawu antaña jechu, chinayiluwañeshi kudi Satana nakutoñojoka nawu neyi wena akwenda kudanakena kudi Nzambi, akuyanakena. Nzambi diyi nsompeshi muchota chindi, nachukwati dehi na muloña wanshidi, wuvumbi, kuchwamba, kwila yuma yahela Nzambi, kubula kwovwahila anvwali. Dichi kweseka nanshimbi, muntu wuneli yuma oyu chiña aya nakumusompesha kudi Nzambi, kulonda amunatili mwijiya dakesi. Ilaña hampinji yoyimu, Nzambi nazati mudimu weneni, nachufweteli muloña wechu wanshidi. Mwanindi Yesu Kristu wenjili hamaseki nakufweta muloña wechu wanshidi. Nenku munshimbi nindi, chineli yena nachufweteli dehi, echu atela hohu kumukuhwelela yena munyichima yechu nakumutambula nechu achufwilili hakulusu kukola nshidi jechu. Ilaña antaña jechu eni Zambia anayidimbi kudi Satana nawu, neyi wena akudanakena kudi Nzambi, nshidi jawu akujanakena. Kwiji, kudanakena nakukuhwelela himazu yowamu tahindi anambuki mwidimi dechu daLunda? Ami nakuhweleli nami anambuki. Muloñadi? Muloña kudanakena kwadimena, kukuhwelela kwadimena. Mwifuku dalelu chukwimena henaha. Chukadiwana cheñi mpinji yikwawu, munadiña nanami ibwambu denu, Wana Kennedy Kajinga, kuhanukila chiña nekunu kuChitokoloki. Nzambi alemi, Nzambi ayikwashi, kulonda mutoñojoki hayumiyi. Chekala yuma, neyi mudi namalwihu, munatweshi kuntumina hamonji wami, kuzatisha jinambala jawanvwali jenu, ninenu anvwali nawu mudi nakuntiyilila, munatweshi kuntumina, kulonda nihoshi nawanyanenu, hansañu yeniyi, ni hansañu jikwawu jinakundami kuwanta waNzambi. Hanamba yami, hela hamonji wami, 097 220 5544. 097 220 5544. 097 220 5544.